Hăn su chop mir dô. Chop rah ti dô lơ. Bơi ta ha pla poi, pla pla mhôm dô. Chop mir dô, tât ta chêng rưn rưn mô. Miu tu ta mô hao oi. Uănh ta năm na. Ntôn ba ntôn ơi ba pay. Mho dô hôi dô mạch. Mi ma tham đê prah, ueh đăng hơ ba hơ. Yu dô a chret ê rê tô char mul. Ai rưn rưn eng. Tu lah ma pơđăm su lah tah năn hơ. Lian ma pay tu. Ndơ i dô sa, lôp i dô mâu tê. Bra cha tê i dô. Gĭt ndơ i dô tê mbar năn hê. Bănă tâl sa har hoa. Bơ rhuai lah uê ñu dô, ndơ dô, gĭt lôp gĭt bơh. Kăkăl, kăkăl hia. Nê. Mă khi hăn deo nê ăn kăm hă siap. Bêng hơ, bêng hơ. Lăm tŏ ñu dô. Gĭt a, lah ueh rian pơdah nê. Mĭn dơi srek nê. Koh năn hing bơ. Kăl bơ ntôn ba e năn bơ. Mâu ba ai rưn rưn ăk pa dô. Hăn ndĕch uănh mir i dô. Tât pŭn jot mbôn bu mâu tĭng. Ndĕch tay i dô uănh ueh. Tê đa, ngăn biăp tơ rŭp pơk kăn hê. Kê lŭ ngu i dô klăp jăng may i dô bu, sŭp a pơđăm dô. Lah ma muih đăng pơđăm sŭp ueh hăn. Nhih nchŭn lĕ sŭn hơ̆. Tơn yơt ya. Nai lưn mâu i dô, a hăm, ueh uănh mâu tê. Ô, gĭt đĭng tê, lăm geh. Muih kăl tê, phe ăn ueh lia tê. Tâo chơ sŭp ma lưn gĭt nê, mi a. Hôm na bă hŏ, tơ nê bă kah sa. Lan kuŏng bơ bơ hôm ueh. Ma pay nê nê, tâo lơ ti tâo chia. Ăn tơ sân hăn eng nê. Dô bu. Nê. Mlah pom ueh ya. Sau nê hing bu tĭng sreh. Anh nè ốc ngăn. Pah mi pah pah nje bă hŏ yut tên ueh. Ô, keh nông chong đăm biar tao hao sŭk ueh nê. Hôm na. Nê na tu tao chra tĭl lah anh bơ nhôm tem. Lah ta hung bơ. Mna ma ueh. Pa bơm, mphar ta sŭ pa play, pa bơm, ma, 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 ma. Mlah bơm bơm. Ri tu bơm play ueh. Sang rvưh, nje sê, sê tu chep, chep, chep. Ra, ai, lư, ôi, ma môi. Koh nha mô ba. Ai, lưn eng. Ti bơh mir ti ba tu uănh na ar pa. Si bơh na ar pa uănh mir uănh ba. Tu anh uănh ndĕch anh năm i dô. Anh chop mir dô. Kê ma uănh ueh. Nô mâu pa tê. Ô, mir ba jêh tê ueh pa bri pa dak su su. Lah ma phải ăn hai ta mơn ueh pa. Jêh kuah đăng ji pa đap tu kuah đăng yơh. Pa tiah rngăt bơ dô bơ rui. Ô, ntơm hŏ ueh dô. Tham en đă phải măn muih peh ntơm hŏ ueh na. Rpŏng ngăn bơ dô, tam rpŏng đă ngăn. Ri pa, đĭn jăp i mâu găp lăng pa. Lŏ ueh lŏ rngôch khân may uănh, dô mir hên ăn bri mi dô. Ni bri yôk bri yang dô. Lŏ ueh. Mon kon sau, kah gĭt mir ba Bunong hên kăl e bơdôn ba e. Rgô ta pach ta nê, rgô ta pŭr ta na, rgô ta arteh ta artăng, rgô ta nông, rgô ta krong. Ô, dŭt ueh kăl e bơr hơi. Rlau dô đăng yơh. Mir ba ta. Rpŏng ơi lơ di ngăn, khai prao, khai poh tơm bơ lơ. Ngeh. Tĭng ma jâng ma tay pa.